Mami mba chi da nyuga chika ni te shin. Chang sama chika nyuga ni. Ka chuka ni tango ni ta presidente ka ta sha aranya. De ndo hey. Me ka ni lo shin to ta ta. Da ka mo chi do ta sha aranya. Ko de sha ba la ma sa ta te na ka. A sa lo ma ta chi ya. De de ba. Ko ki sha ta ba la ko ki sha sa mo se chi si. Cha ha ko chu mo chi ko tu. San sha di ba ha. Nan da ko de na. De lo tata shwa. De lo tata shwa. Ko cha ki ko tata shwa. Mi shi ta a ka sha. No me shi ki sha ka shi. Ni ba ko wa ko ti ma no ma shi chi ka shi de ni da o ma shi ni ba na ke. Na ka me ta ka de ko na a bi. Ka me o na. Ka ko ne a ta. Ko na a bi de ka me o na ka te ra. Ko ni ba bi wa de. Na o ta ti ya. Ti chi ko ke ko tata shwa a ya. Na bi kwa bi ka ta te ya to ba ichi ni ni ru ta ya. Da ni o ko su chi ko su chi ni ba shi. Na o ta ni na ko ichi ni no ka ko sto ni ta na no. Te do. Ya ma ya su ba ba ichi no ka ko to chi ko su chi ni shi do tata shwa. Ni ba da de na. Tawa ka mudedu, tawa nya, bambi baka ni no ka ku yo so bandu tamu, tachu ma tamu do, no ni wa kimi ka ka ku yo so bandu chi ka chi ni bambi baka ha. Da ku wa tata shwa a chi ya. Ti ya ka ba ti na ku ni sha a do. Ba shi sha e, da yo o sha a do ya to a chi. Yu ni sha do to shi ti ku ni bi ba shi bi ya ki nya mo o na da mo ra. Ka ti ya, so ka ti mi nya mo ni shi tata shwa. San sho ta ko ma shwa. Sha ko ju ta, ko ju nya. Ka ko ni ko ta ya kira i. So ka ta tu nya ni o na. Ka ni ku shi do yo ta, ku shi do ya ta, ku shi do ya shi. Ya ha ra ya. Ya mi, ya ha ta tu ti mi ka na tata shwa. De wei ta te ya. Shabu kwa nchi. Shabu ya ba kwa nchi wala shabu kwa. Awa si na kama mashini, kwa shida tabi na kwa. Si na kama tabi mashini. Mkate tabi ni kwa nchi chinyo kwa. Saya bashi chaka. Bashi chaka. Si na ni na bashi chunga yo cuenta mi kwa. Cuenta mi ya, cuenta mi ya. Cuenta mi o cuenta mi ya. Luchi lo yo o, sopa lo yo, cuenta mi ya tata shwa, cuenta mi ya tata. Ma shi cha ka tata shwa, a ya. Zani ma mi ni tata yo, ro sha ka no ni ma ro, sha zani ma mi ni ro, ora, ro, o sha. Ti ni ti mi sha ka che shi ro, sha zani ma mi ni ro ni. Yo na ki shi ku sa che yo. Yo ti tata ku. Ona, ku sa che yo. Sha 60 años, ma ya, po ni, penso, ku ya ki sha tata. Na, ko ma tata shwa, ara. Ko ta mi to na ke ma to ka ke ta to yo tata shwa ara. Ki shi pavimento ka ki sha da no de to yo tata shwa ara. Ka di ni ka no ka che na di ki no di mi du ka a ka chi na ka. Sha chi ka ku chi sha puente tata shwa. Ka na ka ba ku tu ku tu chi ka ku tu ju ko ka che na ka ri ka ka na wa no puente ju ki ni ka na ju ki ni ju ki ni ka. Santo Padre ju ki ni ka na. Ko ya ga ni no ra. Ba na chi de na ka ni sha ta ni lo so ju ka ni. A ti ni ba ka ni ya ki no ka. Wai ku chi ka i shi ra mi ko te ro ki shi ka to ka den na to ka da bi er da ra sa ko mi me chi di na. O ha mi no ta no to ka ra ka to ka den da da bi ko na. Ko ta to ta yo sa na ka na na sha e ko na ka. Ne cho ne cho chi ni na ka na nya. Ni ku shi na o na ka ni na. Ka ku na la ba ya. Ko ta ku. Pero ora vamos ni ka ro ni. Tu bi ra mi shi ko ko ka te na o na. Ki sha ta te ko ni ba ra ko ra mi ta ko ora. Tasha ya kuse emio, so tata shwa a to. Tasha, me to tata. Rami tata china. Sha ka on ba ti se ra nya. Ma sha na un zi una ga na sha, yo credencial una da shwa ka sa ta zi una ga ra nya. Sta ku ba yo to ra nya. U shi bi no se na se ro ra nya. Sha na un zi una ga na sha. Sha ki sha ta sha ka na credencial una ga ra nya. Na, kwa abantu ta, kwa abantu na, no to sha yo credencial, wa to tata shwa, ara ta to. Mio ko ya, de sha ko se e mio tata shwa. Sha ko na. Ona se ya, na na ku ya bi na tata shwa, ara ya. Nga to tata yo ra, ya, i bi no se na. Se sha bi, i bi no se na, ra bi tata shwa. Nani, i ta chi ni sha, chi ni sha, i bi no se na tata shwa. Na ka sa me o cuenta, i bi ju shi kan zi i ga, i bi ju shi kan zi i ga, ara. Ushi binju shinza ka inju shi. Shanga okoko mi. So ji ko yo ni ba. Ji ko da tu na chin ju shi ji du ko du du shi tu shi dei ba. Yo ka sa tu shi de no ji ko di au ni ba. Ka sa sha ani chingada madre, ka sa sha na chingada madre. ཆུང་ཀུ་ལུ་ཉོ་ཀི་ཤུ་ཀ་ཤོང་ད་ཀུ་ཅང་ཨམ་པ།